L'aragonés está en peligro d'extinción. Buen día, Aragón, encomienza la noticia semanal y é que l'aragonés, una de las tres llenguas d'Aragón y la mía llengua materna, como dice la UNESCO, se muere. L'aragonés é una llengua que, igual que el castellano, que el catalá u que el galego, dimana del llatín. É una llengua, per ixo, romance y, dentro d'ixas, perteneixe a las occitano-romances. Va tenir gran influencia tamé a l'interior del País Valencià, sobre tot en lo que se denominan las comarcas churras. Tamé va tenir influencia en el propio valencià, en palabras que no sonan raras, como per eixempio orache u chino-chano u otras expresions, pero sobre todo va tenir influencia en lo que é l'actitud. L'aragonés eba la llengua que el Reino d'Aragón queriba impulsar como una llengua d'estau, como una llengua hechemonica. Eba la que se feba servir a las Corts d'Aragón, chunto con el catalá. Y Guillén Tomás Faci tiene una frase que a yo m'encanta, que repito en todas las charradas que foi, que, per cierto, este verano ya n'hai dos, y é que el bilingüismo no ye raro en la historia, el monolingüismo sí. Pero, con la dentrada de la dinastía castellana d'es Trastámara en el Compromiso de Caspe al Reino d'Aragón, l'aragonés perderá ixe impulso reyal. Y dimpués de la invasión de Castilla y Aragón, dimpués de que Felipe II le tallase la cabeza al Chusticia d'Aragón per rebelar-se en 1591, dimpués de que Felipe V abolise cualsiquier tipo de fuero aragonés en los Decretos de Nueva Planta, dimpués de tot ixo, la burguesía aragonesa dependeba ya del todo de Madrid. Y no van poder vivir un proceso de renaixença, un proceso de renaiximiento como va pasar con el galego, con el euskera u con el catalá. Y l'aragonés recula. Sí que dimpués s'investigará per Joaquín Costa, per Saroïhandy, sí que se mirará de fer una academia de la llengua aragonesa per Benito Coll, al que le deben una animalada. Sí que se mirará de fer es estudios de filolochía aragonesa, y si ben no habeba habiu represión en ixa Segunda Republica a l'aragonés, perque existiba, con el franquismo ya é salvache. ¿Cuántas cientos y cientos de bofetadas y reglazos en la escuela de Campo para los críos a los que se les escapa una palabra en el dialecto campense? Una violencia verbal tamé que muitos de los que m'estaz veyent hez viviu seguro en carne propia, que muitos de los que charran aragonés hem viviu y hem sufriu hasta fa no guaire, pero con esto arriban a la Transición. Si veigo que tos agrada el vídeo, si veigo que el compartiz, faré un atro charrán del present. Y si no, el faré igual, asinas que faz lo que quieraz. Que veiga ben el día, mos veyem a l'atro lluns.